Sini, sini. Dik, ambil, ambil video sini. Oke. Pak Vicky, bagaimana? Atur bagus. Bagaimana, Bapak? Jadi, kegiatan rekon di, Pak, di apa? Di kitchen. Pertama dia di kitchen, ya? Iya. Di dapur. Oke. Nah, kemudian dari dapur, ini rekonstruksi kasus di salah satu hotel di Kota Manado bersama keluarga korban. Ibu, Bu, nyanda apa-apa mo dapa lia di sini? Ibu nyanda apa-apa dapa lia di sini? Nda apa-apa. Adek? Nda. Nda apa-apa, ya sudah. Jangan sampai komentar lagi jadi hal lagi. Oke. Nah, jadi ini ibu dari korban. Ibu, ibu sapa tu? Katroce. Oh iya. Oke. Ni. Jadi dari Yang rekon. Ini yang depe teman ni. Iya, yang Pak. Ini. Iya, Pak, betul. Yang sama-sama deng dia. Iya. Yang apa? Yang saksi. Anak praktik juga. Iya. Oh iya. Ini saksi yang belum ada powerbank. Yang bersama-sama dengan korban. Kemudian dari sini jalan ke, mungkin ke arah tangga darurat. Pak. Oke, jadi ini, iya, Rafa Raffi, betul. Nah, ini tangga darurat. Oke. Ini di, jadi CCTV hanya ada itu, CCTV. Di tempat kejadian hanya ada satu CCTV. Hanya satu CCTV, Pak, ya? Yang di sini, yang di luar, terakhir, CCTV terakhir. Di sini sama yang di depan sini. Mana e? Ni, cek CCTV. Oh, yang ini. Jadi, oh, jadi dia dari sana terekam depe kegiatan dari sana, letter L ke sini. Oke, itu juga CCTV. Suhendro Modirono, lia jo ini. Kemudian dari sini, sinyal bagus nda e di dalam? Nah, ini menuju ke koridor. Menuju ke koridor. Oke. Jadi dia ke sini? Iya, Pak. Oh, dia ka belakang dulu. Ini kejadian yang di salah satu hotel di Kota Manado. Biar tidak terjadi tanda tanya. Di, ada CCTV di atas. Oh, di sini juga ada CCTV. Depe gambar dapa waktu dia ada ke sini? Oke. Itu samua so dikase pa penyidik, ya? Pas kapan itu dikase? Oh, pas hari kejadian langsung ambe, kong kase. Oke. Oke. Ini yang dari bawah ke atas, dari tangga. Jadi dorang dari kitchen tadi ke sini. Iya. Dari kitchen ke sini. Oke. Yang baju hitam, yang, ya, tunggu, da banyak ini baju hitam. Oke, tunggu, tunggu, tunggu. Ini ni. Ini dong ke mana ini, Vicky? Ini ke loading dock. Ke loading dock. Loading dock itu tempat apa? Tempat ambil barang, barang. Oke. Pak, permisi, Pak. Ya. Jadi yang ini, aduh. Aduh, aduh, aduh. Nah. Aman, sudah tau. Tuh, kiri, kiri. Jadi, dorang ke loading dock dulu. Ini orang tua dari korban, Pak. Jadi, dorang ke loading dock. Set. Ini saksi yang bersama-sama dengan korban. Oke. Ini saksi yang bersama-sama dengan korban. Sana juga ada CCTV. Sana ada CCTV. Oke, di sana juga ada. Itu titik-titik CCTV. Manjo, manjo, Jasiel. Oke, ini saksi. Jadi ini rekon bersama keluarga korban. Jadi rekonstruksi. Oke. Jadi ini perjalanan sesuai dengan depe waktu di CCTV. Depe rasio waktu bagaimana, Vik? Tu rasio waktu di CCTV, so persis. Eh, sorry, Pak. Oke. Nah, kemudian dorang ke mana ini? Ini apa? Ruangan accounting. Ruangan accounting. Accounting office. Oh, dorang sempat ke dalam sini. Iya, biasanya, ambil kunci, ya. Mau tanya, kan? Biasanya ada di sini kunci. Oh, oke. Ini rekon kasus kecelakaan kerja. Oke. Nah, jadi pada saat itu dorang ba apa? Mo cari kunci. Dorang mo cari kunci. Ini saksi yang baju hitam bersama korban yang botak. Wah, siap. Oke. Ih, nggak jadi nih. Alah. Kemudian dari situ ini. Oke. Ini dorang ke mana ini, Pak? Habis dari situ dorang ke mana ini? Basement. Oh, ke pos security. Oh, ke pos security. Oh, ini yang tu bilang mo pi cari pa sapa? Pa Toar. Pa Toar, kong nda ada. Iya. Oke. Pak, permisi, Pak. Oke, oke, Bu, permisi ni. Bu, nda lama. Ya, awas deh, tak polisi. Oke. Nah, di sini dorang pi cari yang nama Toar. Ini korban. Ini titik 11 TKP. Oke. Baru di situ. Ah, nanti pertemuan kita, supaya mau habis. Habis ini dorang ke mana lagi? Oh, itu untuk parkir area. Parkir area. Oh, ngoni sempat ke parkir area? Oh iya, oke, sana, sana. Oh, ngana cuma sampai sini? Dia yang, dia pi ba cek. Oh, korban yang ba cek. Nyanda. Jadi keterangan saksi, dia cuma sampe situ, korban yang datang ba cek. Sampe situ cuma dia bilang itu. Sampe di mana? Sampe di mana? Sini. Sampe di pagar. Oh, sampe di pagar. Kanan, kanan, kanan. Ini. Di parkiran. Oh. Cuma ada mau ubah kan tadi sini. Nah, tapi maksudku dia kamari jo, supaya dia nggak bisa ikut. tunjung dang. Dia nda iko, cuma dia kamari dang, depe tunjung. Waktu dia da lia korban, sini, sini, bro. Yo. Nah, waktu ngana lia dia sampe di mana depe? Oh, sampe sini. Nah, coba Madina, dia sampe sini. Putus, oh. Oke. Oh, dia bawa ke sana. Dia bawa ke arah parkiran. Bang, mundur le, Bang, berarti, Bang. Oke, ya sudah. Awas itu, bro. Kamari le sadiki, Bang. Oke. Iyo, dia di atas situ. Jadi dia yang dia lia terakhir dari situ, korban berhenti di sini. Oke. Baru habis itu? Langsung balik ulang ke saksi. Nah, sini 13. Dia sendiri terus. Eka Dex, ya jangan diintervensi karena apa ya, sesuai deng keterangan dan CCTV. Sesuai keterangan dan CCTV yang ada di sini waktu dia lalu lalang, lalu lalang. Mana korban? Bro, nggak apa-apa ya, kita ambil. Biar. Kita sama-sama ke atas. Nah, mau foto dulu dong dua sama-sama dang. Nih, bro, nanti kalo ada keterangan-keterangan tambahan ngana sampaikan pa komnas, eh? Posisi yang ke atas dia di mana? Sana sudah. Dari muka ya. Bagaimana? Dia bilang, "Oh iya, cek di front office." Bagaimana waktu itu? Mau cek di front office. Oh iya, iya. Ya, Sanjaya, betul. Oke. Ini depe penyidik yang menangani. Dia sini, jangan senyum-senyum. Biar ngapain, nggak kira asam lambung bage ngana merubu? Tertawa ngoni pai-pai. Tuh, ni bitis tangang pai ni. Tapi ini. Coba. Tuh, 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 tuh. Boleh. Cek. Bantu, Kak. Ngana rekam yang bagus supaya penonton tak sakit mata. Iyo, makanya mau nae dulu. Tuh, tuh, tuh. Tunggu, tunggu. Tunggu. Aduh. Jadi pas di sini ngapain? Oh, naik ke atas. Oke, oke, oke. Oke. Pusing nanti orang begini. Victorin dengan iyo. Memang, no. Kita bilang kalo asam lambung ajar, tetap lipeks cucu. Ini ke mana ini? Ini mau pergi kata kayak semua. Itu dia bagini kan di situ tuh. Baik di situ, situ. Yang dia bagaimana? Dia lepas. Nah, situ tuh. Nah, coba ngana beking. Putih. Oh, di bebenah itu. Eh, masih ada satu sini. Di mana? Di mana? Cet, cet, cet. Masuk ke otak. Dia bagaimana? Coba ngana praktik kok. Saya maksud praktik dang. Kalau yang itu dia ada bagai Cristiano Ronaldo, saya nggak bagai dia. Oh, ha. Jadi, cuma pokoknya ada. Oh, mana belakang? Mari di mana ya, depe, mana yang depe hotel? Dari situ dia. Dari situ? Sini. Nah. Oh, kan bukan berarti ada kuliah. Di CCTV ada itu. Karena suruh begini. Ada di sini. Begini. Dia sebelah begini. Mana itu? Sana CCTV. Ada, Fik? Tuh dia ada bagitu. Ada. Oh, ada. Jadi waktu di CCTV dia bagaimana? Ba apa Ronaldo? Coba 15 kali. Nya tambe gambar ini. Itu tolong pakai ini, jo. Tangang akang. Oh. Badiri kuat dari balompa kuat. Barang 15 kali. Empat kali. Oh. Oke. Jangan pegang panta. Oke, dari sini ke Tuh, tuh, tuh. Nah, di sini, habis dari sini ada le kegiatan. Dia batanya. Nggak tahu main bola. Di sini apa? Di sini. Nggak tahu main bola. Di sini. Nggak tahu main bola. Kong? Baru saya batanya. Ada posisi di mana? Begini, bagi korban yang apa di mana korban kemarin? Pak, maaf. Mengarah ke sana tuh? Iya, Bang. Nggak tahu main bola. Ya, tanya nggak tahu bola. Nggak tahu main bola. Saya mau taruh almarhum, oke. Kayak korban. Baru saya batanya balik. Nggak tahu main basket. Dia bilang tahu lah. Baru di jalang ini so percakapan, no, tentang. Oh, so bacarita. Oh, so jenis-jenis olahraga. Oke. Mana? Inafis. Di mana? Eh, stop dulu, stop. Stop. Di mana lagi? Di sini torang masih obrolan percakapan. Iya, mar depe posisi itu sana, sana, jauh. Ini cuma pa tampa dia, toh? Pak, rekam ini kok, Pak. Jangan rekam kwa kita. Depe. Mulai, mulai. Di sini kasih kosong, di sini kasih kosong. Se, iyo, se steril dulu di sini. Sana, sana. Dari sebelah sana jo, supaya steril di sini. Supaya semua dapat lihat, dang. Di kamar di sana, tuh. Di sini kasih kosong, kasih kosong. Oke, Pak, ke sana le. Posisi. Tengok, tengok. Oke. Nah, nah, maksudnya turun begini le. Supaya mau ambil dari jauh, orang depe foto. Di meja kaca kata. Gabriel Amoy, yo. Di kaca, di kaca. Kasih kosong, kasih kosong di belakang, supaya. Toh. Oke. Itu nomor stop dari sini, stop bagus. Terus, biar situ, yuk. Jadi dorang dari sana kamari itu bacarita tentang bola. Jadi berdasarkan keterangan saksi yang bersamaan deng dia, ini korban batanya, "Ngana tau main bola?" Oke. Kemudian saksi tanya bale, "Ngana dang tau main basket?" Nah, baru sambil kamari, sambil bajalang kamari, dorang so bacarita tentang sepak bola dan lain-lain. Kira-kira. Ini ngana deng korban so bajarak? Oh, masih sama-sama. Oke. Oke. Jadi itu. Jadi torang di sini mau beking terang, makanya keluarga dampingi. Cuma so terlalu banyak orang kwa ini da iko, sehingga pergerakan so sesak. Ini pintu tangga darurat. Oke, di sini ngoni masih bersama lagi? Sampe masuk ke situ sama-sama? Sampe ke situ sama-sama? Oke, Pak, jangan terlalu dekat. Begini le, torang. Supaya mau dapat ambil bagus depe gambar. Oke. Nah, ini torang masih di lantai dua. Nah, jadi dorang dari sini masih sama-sama. Oke. Nah. Nah, di belakang. Bagaimana? Saya di sini tuh. Ah. Baru dia kage langsung ke situ. Tuh, dia kage-kage langsung. Tuh, tuh. Bagaimana? Dia langsung di sini. Ini depe TKP. Ada berapa lantai sampe di bawah sana? Pigi di situ, pigi di situ. Ke bawah atau ke mana? Dia ke bawah, begini. Co tahang kwa pa dia, Bang. Tahang pa dia, supaya dia mo gaya itu dang. Tahang pa dia. Tahang, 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 tahang. Ke bawah, atau? Oh, ba nae panta, depe panta nae di sini. Tapi itu yang kertas saksi, tapi kertas saksi itu sudah kita. Tahang pa dia, jangkung lah, lipeks. Makanya ada yang bilang cuma baciri bagitu, nda mo apa-apa ini. Depe TKP ini. Saksi berapa nih, saksi? TKBX. Bagus no. Ngana ja bakomen. Napa tu tangga? Kasih jalan. Boleh. Kasih jalan. Kasih jalan. Boleh toh? Nomor. Boleh, boleh. Dia so terus lagi. Oke. Apa, Bro? Bro, Bro. Bagaimana? Dia di sini, dia so dibelokkan. Saya. Ada kaki kasih naik di atas apa? Oke. Atau tidak? Tapi mana lo pegang? Dia so di sini. Ah, begitu. Tahang pa dia, tahang, tahang pa dia. Begini dong. Nah, nah, tahang di baju jo, Pak. Begini, begini. Begini di bawah. Di bawah. Begini. Coba, coba, nanti terletak. Oh, dia balucur dia. Dia balucur. Dia balucur. Bagaimana? Pasti jangan itu, saya begini. Alin mau lah nanti mo cek, mo ukur sebentar. Jadi dia balucur dari sini sampe situ. Di situ kong dia jatung. Nah, nanti di sini kong dia jatung. Ini dia jatuh ini kopi. Eh, co ngana se praktek depe kaki di topi, di popi. Dia bukan gaya nae sepeda, to? Tunggu kwa, dia kwa dapat jelaskan, jangan kwa. Aha. Ke belakang begini. Posisi begini dia di mana? Saya di depan. Nomor-nomor tadi dang, nanti. Ada tu yang saksi tadi so lebe dulu dang. Mana dia? Dia ada di bawah. Sudah di bawah dia. Pas di sini saya mau tegur dulu. Awas, Kevin. Dari sini saya mau tegur. Awas, Kevin. Nanti pas dia sudah di situ baru saya bersuara kedua kali. Jangan, Kevin. Dia pas dia sudah di situ. Sudah? Baru pas abis saya batogor, dia langsung jatuh ke bawah. Baru saya ada batogor itu, depe nada naik sedikit. Jangan, Kevin, begitu dang. Depe posisi jatuh di situ. Masih di situ. Di situ, di situ. Oh, di situ. Iya, iya. Dia kepala kamu. Posisi saksi dua, ambil dari atas itu, Pak. Ah, itu begini. Iya. Masih di dalam. Saksi dua, kalau boleh dapat itu, ambil dari atas ini. Oh iya. Oke, steril, steril, steril. Ini kok depe pas ngomong. Dari sini, Bang, bagus. Dari sini, dari sini. Teng, depe kapala jangan, Teng, depe tutup korban. Iya. Ya. Habis posisi begini kasih Oke. Ansli. Anak ini, anak ini ndak ada dalam tekanan saat ini. Boleh lia sandiri depe gaya. Tahan, tahan, tahan. Tahan, tahan. Hah? Saksi, tunggu, tahan. Dari atas. Tunggu, tunggu. Mesti ambil tiga sisi. Yo, yo. Usahakan kena, eh. Yang siapa, siapa posisi korban yang saksi dua di bawah? Nomor kasih begini. Coba, coba, coba. Lastri Baaran, dia nyanda babodok, dia nyanda babodok sandiri. Jadi keterangan saksi dia bermain. Ah, bukan babodok, bukan. Tunggu, tunggu, korban apa lia? Eka Bex dari lantai 2 ke basement 2, jadi ta lewat ampa lantai. Oh, satu, dua, tiga. Baru mau foto dulu. Saksi dua, saksi dua pe itu posisi di mana? Posisi bawah di mana? Jadi, jadi korban ajak bermain pa saksi ini, balucur-lucur panta, balucur. Kalau ada satu Waktu di bawah mana ada? Nih, silakan dinilai dan lia depe TKP. Nah, ini kaki cuma bagaimana? Saya bilang kan kaki. Iya, Pak. Tunggu, Pak, tunggu, Pak. Ini sementara rekon, Pak. Nanti sebentar, Pak, mau. Dia jadi tinggal seperti itu. Tutup. Ini, topi dulu dia. Sini. Dah. Jangan begitu. Soalnya waktu pas dia jatuh, saya langsung panik, Pak, karena nggak bisa mau tolong. Dia jatuh ke situ. Baru? Baru? Coba kasih jatuh, Pak. Jangan, jangan, jangan. Tuh, jatuh, jatuh. Nah, ini tuh dari bawah. Mau apa ke sana itu, apa? Dia jatuh-jatuh, jatuh ke bawah. Dia dari begini. Nyanda bagini. Ngana praktek di popi, depe ciri, dia ciri bagini atau ta malintuang-malintuang atau ta putar-putar, nga beking dang tu. Jangan di situ, di sini jo, di sini. Dia begini dulu toh, Pak. Baru dia begini. Dia begini ulang. Oh, ta planteng-planteng. Putar-putar itu gimana? Film ini kan. Ih, suka kena, kena darah. Oke. Mana pe posisi bawah tadi? Mana? Posisi tadi. Sesuai BAP dulu, sesuai BAP. Sesuai BAP dulu. Nanti iko sesuai BAP dulu, kalau ada keluarga mau protes nanti sampaikan. BAP dulu. Kasih itu. Ah, ini kan saksi toh, ini kan saksi kunci dia ini, ini yang di sini. Coba, coba, no. Kasih, Bawa, Pak, bawa posisi bawah tadi, waktu dia jatuh, Pak. Apa kan? Kota. Bawa ke rumah, kasih, tidak bagi di posisi. Iya, kan? Oh, Pak. Cuma saksi ini? Iya. Iya, cuma saksi. Dan korban sudah jatuh. Dapat lewat, yuk. Boleh, boleh. Oke. Jadi, depe keterangan dari awal seperti ini. Depe keterangan. Saya langsung lari ke bawah baru supaya. Ah, sini, coba, coba. Di posisi sana, Pak. Kecil lagi ini. Iya. Iya. Tunggu, tunggu, tunggu. Bawah coba. Tadi orang di bawah. Iya. Ambil, ambil sini ya, ada satu kali yang mau lihat. Iya, dia mau lihat. Iya, iya, iya. Bentar, bentar, bentar. Dia pulang ke bawah. Dia pulang ke bawah. Dia pulang ke bawah. Dia pulang ke bawah. Bagaimana, Pak? Arah sekali lagi. Dia bilang tadi kaki ta gantung. Tunggu tuh. Terus, terus. Kan tadi ta gantung begini. Heeh. Jatuhnya dia pertama kepala ini. Iya. Jauh sekali kan tangga. Heeh. Pasti kaki semua ke atas lebih dulu. Heeh. Sedangkan kaki kan dari pantat sampai sini. Heeh. Pasti kepala yang. Ini analisa dari Bapak? Iya, analisa dari saya. Oke. Dia bilang kalau ada apa-apa, patah. Oke. Kepala yang patah. Permisi, Bu. Tes penutup dong, di tali. Ih, jangan kau ciri. Iyo. Kayak ini tapi anak so mau hidup. Ya ada. Ya ada, nya, batanda depe apa? Ada, ada. Oh, iya. Depe baju, no? Depe baju kan ada itu. Batanda. Batanda-tanda putih. Ini baju kan bawa tanda batanda. Oh, kalau ini? Tangannya ada. Tangan ada batanda putih. Mana? Ini batanda. Mana? Ini batanda. Coba kasih di Popi. Nggak ada. Biasanya cat yang batanda itu Aries. Turun, turun ke bawah, turun dulu, turun dulu. Tunggu tuh. Di sini, Mas. Posisi yang di posisi. Iya. Boleh naik dulu tadi ke bawah, ya. Naik ke bawah, ya. Posisi pintu begini, toh. Yes. Oh. Saksi mana? Yang penting kita Ini posisi apa? Dia kan, ya sudah, nggak bisa kita mau kasih analisa, nanti takutnya dang jadi laeng-laeng de pe. Yang penting kepala ke sini. Oke. Jadi kemungkinan, jadi kemungkinan bagaimana, Bang? Abang pe analisa bagaimana dia pe jatuh? Kalau kita dari, ini dari Iden. Ini kecelakaan. Ah, enggak, maksudnya de pe cara jatung itu bagaimana, Pak? Wajar kalau dia tetap pada tempat. Karena enggak mungkin orang ini jatung kong dia bagini trus. Karena di tangan itu. Karena posisi kan dia dari bagini. Kalau kita ini pe analisa, ya, Bang. Posisi dia bagini, toh. Dia ciri ini, so ada gaya ini. So ada gaya ini untuk mo ta planteng-planteng. Beda cerita kalau dia ini ciri bagini. Iya. Ba ini dang. Kalau bajatung, dang. Iyo, beda cerita kalau dia bajatung, bajatung, bajatung bagini. Nah, beda cerita. Coba dari situ, Pak. Dari situ. Sudah dari situ. Ya, so jadi pendapat baru lagi. Itu kalau orang lepas. Tapi dia dari sini, dari bagini. Oke. Kalau melihat. Stefano Tamaka, sabar ya, ini lagi rekon di TKP. Nanti keluarga ada kesempatan kalau misalnya mau protes. Kalau memang dia ciri ini, dia batumbu. Mana? Sama laptop ini. Ini, oke. Ini pegang apa? Oke. Nda ada, nda ada CCTV di sini, nda ada. Yang di sini nda ada, cuma ada yang di luar. De pe kaki, sekarang pun de pe kaki. Kaki atau sepatu itu dia? Berarti dia sepatu. Kita lihat langsung. Kaki begini. Sudah, dia begitu. Ini nggak punya tidak apa-apa. Harus seperti itu, ha, sudah. Tanda kuku, nara tanda kuku. Bukan tanda kuku, tanda kayak habis benturan. Ini orang tua dari Sepatu, sepatu. Masih lain anak saksi dong. Ah, dapat tuh. Oke. Oke. Panas, panas. Iya. Mana kita luar? Sapa? Sapa? Bagaimana, bro? Kenapa air mata? So banyak tekanan, kasihan dia. Janganlah, ini saksi, dia yang melihat. Jangan torang bentak-bentak pa dia. Saksi so manangis. Dia so kase keterangan. Ada air. Sudah ini, nah. Dari mana tadi de pe titik, bro? Jadi, de pe jarak ini, bro, sini kwa. Boleh kita minta tolong ngana batidor di tangga? Cuma batidor, bukan batidor sih, mo ukur dang. Nah, batidor, ngana pe kaki di situ, trus lagi, yo, ke atas le. Ka atas le. Ka atas, yo. Se tre kaki, eh. Oke, tunggu situ. Jadi ini de pe, nah, de pe kaki masih ada tagantong bagitu de pe kaki. Masih ada talebe boleh 40 senti lah ka bawah. Jadi de pe jarak tangga ini sempit, de pe jarak tangga. Oke? Nah, sudah, thank you, eh. Mana tadi lantai dua? Ini lantai dua. Jadi dari sini dia sampe sana. Itu di bawah. Ya, so boleh zoom. Oke. Ini. Oke. Jadi itu de pe ukuran dan itu anak tinggi. Tu anak pe tinggi, korban pe tinggi, tunggu kita mo tanya, eh. Katanya korban tinggi. Pak. Ini. So sempat sama-sama deng korban nda? Tahu nda? Nda, maksudnya mau tanya sapa lebih tinggi, ngana deng korban? Oh, mirip saja. Hah? Korban tinggi. Korban lebih tinggi. Korban pe tinggi. Jadi korban, tunggu, tunggu, tunggu. Tahan ya, tahan. Satu, dua, tiga. Itu no. Makanya kita kase ukuran tadi, itu teman satu pe tinggi, kita suruh dia batidor di tangga sini biar orang yang bauni dapa kira-kira dang de pe jarak antara besi ini deng besi itu, de pe jarak. Tunggu, tanya pa orang tua korban. Tunggu, tunggu, tunggu. Pak, jadi ini reka adegan sesuai berita acara nih. Tapi kalau misalnya Bapak ada mau keterangan lain setelah melihat ini, itu Bapak bisa tuangkan nanti, kan ada berita acara pemeriksaan dia apa? Rekonstruksi. Izin. Toh? Nah, itu nanti Bapak kasih tumpahkan. Jangan atur di sini karena ini sesuai, sesuai. Ade, ade pe tinggi boleh berapa? Ade pe tinggi. 184. 18? 184. 184 sentimeter. Jadi, korban pe tinggi badan, korban pe tinggi badan berapa, Bu? 184. 184 sentimeter. Kita pe tinggi cuma 167. Pintu, pintu, minta tolong pintu dang. Pintu, pintu, pintu. Pintu basement dua. Pintu basement dua buka dang, minta tolong. Buka, buka, kata. Pak Redi, pintu basement dua buka, buka. Saksi, saksi. Tong nda bisa, keras, keras. Tunggu. Ambil foto dulu. Awas, awas. Tarik. Nda, nda kunci dari luar. Nda, nda bisa kunci dari luar. Oke. Sudah. Kunci. Hah? Keras. Sebentar ya, satu, dua, saksi satu ini kan ada pintu. Keras. Bang, ada bawa meter? Nggak, nggak. Hah? Itu no. Ada di sini, ada suspek, ada. Ada keluar. Nggak, kenapa itu juga kena sorong ke muka? Nggak usah nanya. Oke. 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 Pintu, pintu belum. Pintu. Keras. Musti pake apa? Besi mo puleo. Keras sekali ini. Keras. Kalau nak cungkel jo pake apa ke ini? Hah? Coba abang dah latihan tenaga dalam. Coba tarik begini. Hah? Bukan itu, maksudnya tarik begitu. Kita nih mau tarik kuat, nah itu rame. Oh. Mesti dua tangan. Pak, ada meter, ada meter. Meter, meter. Ada meter? Dibuat, Pak. Mana meter? Minta meter, Pak. Di sinilah CCTV. Ada 40 meter. Nanti berdiri di atas. Tunggu, sapu gado. Saksi dua, keterangan di atas, sepatu deng kaki. Ini sudah sampai di bawah, dia bilang, "Ndak ada sepatu." Keras. Mana lagi pintu? Ada orang di bawah. Kalau kita, Pak, ini kalau kita pribadi dang, kalau kita so dalam keadaan tako, Pak, panik ini. Ele pagar tinggi, ta balompa, Pak. Kalau kita, ini lantaran pun saksi bilang, dia tuh mau ke turun, so ada orang, Ricky. Lebe dulu. Ini saksi itu pertama kali. Oke. Cuma ambil meter. Bu, kita sering lihat, Pak, Ibu ja pi toko-toko, no. Toh? Iya. Toh, toko-toko, Pertamina. Oh, kan kita buka-buka solar, dia buka-buka air. Oh, hah? Kita buka-buka solar, dia buka-buka. Nggak, nggak, nggak. Maksudnya kita jadi ya. Oh, cuma di toko-toko. Kalau di toko-toko, kita masih Hah? Di toko-toko no, pernah kita lihat, ah. Paling ke toko, ya, cuma ke toko ngecek aja SNI. Cek apa? SNI barang. Cek SNI barang. Iyo. Oh, dari? Hah? Dari? Dari kita. Ah, LSI apa? Iyo, LSI. Oh, LSI. Oke. Tu lalu di apa le, kang? Iyo, kan berapa kali waktu. Bukan, di apa dia nama? Bukan di Bakarica apa? Oh, Dabu-Dabu. Dabu-Dabu Lemong. Lemong. Ah, iyo. Itu iyo. Yang tu lalu dong ibu tu? Oh, bukan kita. Oh. Kita tolong orang itu. Oh. Kita berteman lima wartawan. Oh, ibu berteman. Iya, kita yang audiensi di Polres Suki. Oh. Oke. Tu kita lagi minta meter. Iya, boleh kan? Kasihan. Jatre? Boleh, boleh. Pas waktu apa? Nah, kan kita lihat depe street daripada posisi tangga itu kan babingku-bingku, berleter-leter udah. Yang mana? Tangga di atas. Ah. Dia ndak balurus dah. Atau dia ba Ih, ndak bisa tangga lurus. Kagak, maksudnya dah. Tukar pikiran ya, cuma sih. Iya, iya. Sepatu besar. Apa itu saja. Dia maksud itu? Depe sepatu pe besar, ah, hilang dua-dua. Jadi kan 43. Iya. Depe sepatu dia dari sini 42. Nah, 42 aja sampai span. Jadi dia sampai rumah, depe kuku biru-biru. Jadi span berarti itu depe sepatu 42, karena 43 sebenarnya. Iya. Sepatu dua ndak ada. Oke. Satu. Nanti kalau misalnya ada yang mau sanggahan begini, iya, nanti tuangkan di BAP. Ndak, ini supaya pas. Tapi depe macis di pukul 3 baru ada. Oh. Tinggi ini loh. Macis ada di pukul 10.000. Iya, ada. Masih ada. Ada, sampai rumah sakit ada. Nanti dituangkan. Sepatu di mana? Sepatu di TKP bagaimana? Sedang macis. Di mana rumah sakit? Makanya, macis. Deng ada, deng HP saja, pakaian terancur, patah-patah nih. Depe handphone. Ini ada orang-orang biasa. Tuh, kita lagi minta meter. Ada meter, meter. Saksi dua, sepatu deng kaki tatoki di besi kayak begini. Besi kan sini. Ini saksi dua, ini saksi utama yang ketemu di bawah. Ini orang tua dari korban. Ya kan? Ketemu di bawah. Kita tanya tadi ulang ke dia, nda ada sepatu. Jadi masih rasa terjanggal bagi orang tua korban. Tapi di situ, tuh. Terlempar ke atas. Hah? Aduh, yang buka siksa dia. Nah, depe kaki 43. Mana ada meter? Meter? Mana yang meter? Tetap, tetap, tetap. Setelah orang datang, dia bilang, "Tidak ada apa-apa," dia terbang lewat langit, yang ada tahu sakit. Sepatu nggak tahu nomor. Sepatu nggak tahu nomor, depe kaki 43, sepatu 42. Nanti kurang tong lihat depe apa? Depe waktu CCTV. Tong lihat depe waktu CCTV itu. Kan orang tua yang suka lihat, iyo, CCTV itu, iyo, apa bisa di hari atau gimana? Tunggu kita tanya. Tunggu, tunggu. Masih dong. Fik, Fik. Ah, ini dang meter. Begitu lebih tinggi. Salah. Bukan. Bagus kok kalau police line masih panjang, dang. Lucur jo dari atas, kong nanti ukur di police line. Ini kan kira-kira, toh. Iyo, tali, kong nanti ukur di tali. 230 ini. Jadi berapa kotak? 230 terakhir, 12. 230. Sini 12 meter. 14,30. 12,30, 12,30. Nanti akan diukur lagi. Nanti akan diukur lagi depe ketinggian pakai tali. Kemudian tali akan diukur pakai meter. CCTV tunggu, Tie. Ini masih sementara ini, habis itu, habis itu. Fik. Fik. Fik, Fik. Nanti bapak bikin lapis motor kan? Eh, ke sini. Jadi, Ibu ada tanya deng Bapak. Habis ini boleh kata dong mau lihat tu CCTV. Boleh, boleh, boleh. Boleh, oke. Tuh, so dengar. Bu, panggil Bapak. Boleh sekali, boleh sekali. Sini, Pak, Pak, Bapak, sini, Pak. Nah, coba Bapak, Bapak tuh. Nanti Bapak tanya langsung. Bagaimana, Pak? Ini, Ini nak mau tanya tadi CCTV apa? Baik, kami orang tua korban, apa bisa hari ini torang lihat di CCTV? Boleh, boleh. Siap, baik, baik. Oke. Baik. Oke. Nanti kalau ada apa nanti datang ke kantor, nanti Setelah ini, setelah rekon ini, dang. CCTV? Iyo. Oh, bukan mo lihat di sini, dang, di CCTV? Ini kan lagi rekon, Pak. Iyo, maksud kapan ke dia pe waktu? Ini, no. Kan penting orang lihat di sini. Besok, oh, mo lihat lusa, CCTV kapan? Di sini. Penting torang lihat sini. Mo lihat CCTV yang di hotel. Siap, baik. Baik, baik. Coba tanya. Sini karena kita di sini. Kita coba tanya ke hotel. Mana yang dari hotel? Ini dorang mo lihat CCTV yang di hotel. Sampai di oto, sampai Oh, kelar ini. Oke. Jadi kelar ini. Permisi, Ibu. Siapa yang angkat? Bu, posisi dulu, Bu, ya. Panas. Nanti kelar ini kata. Ada, boleh. Boleh kata, kelar ini. Panas. Oke. 14 meter lebih. 14 meter lebih. Yo, jauh sudah, itu orang komen. Itu tes baciri. Halo, Prima. Orang tes baku. Di situasi bagini, dong masih baku sedu. Tes baciri. Kasian, kita, maksudnya orang-orang pe moral ini nilai nol. Situasi bagini, reken. Masa mo suru baciri? Tidak, kalau dia kok boleh bajatuh. Kong misalnya dia baciri, kong abis itu tu nyawa mo ambe di mana? Oke. Ini kejadian yang kecelakaan kerja. Kecelakaan kerja. Ini depe basement. Ini basement. Bela Pesak. Ya, itulah. Harvey Panginda, Om Ape itu le no. Mas, situasi bagini bagimana masalah mo klar kalu samua orang so ke kiri ke kanan? Baru Iyo, Francisco. Nanti torang cek. Nanti boleh cek depe range waktu dang. Oke. Foto dang. Foto yang ambil. Ya, Angel Caroline. Jadi ini para penyidik di unit 2. Oh, boleh. Iya, boleh. Bilang ada cuma baliho atau ada kain? Bagaimana, Pak? Kain deng baliho. Kain deng baliho. Cek, polisi. Ini orang-orang da iko sini ba live, bukang dong live depe TKP, dong live pa kita. Orang-orang ba video, bukang dong video TKP, dong mo video pa kita. Bagimana orang mo bauni? Kasian, saksi le dalam keadaan tertekan karena katu so tako dang. Jadi ini. Oh, masih ada, masih ada. Dari sini. Bruce Tuela, nanti bauni abis ini. Nanti bauni abis ini. Ini masih panjang lagi ini depe rekon. Oh, ini yang oto da bawa lari ke rumah sakit ya. Ini yang oto yang bawa lari ke rumah sakit atau hanya pengganti aja, hanya contoh? Oh, memang ini oto. Oh, oke. Tidak apa-apa ya, ini karena ini kan. Oh, ini hanya pengganti. Pengganti. Ini baliho pengganti. Dengan kain. Ini hanya baliho pengganti dengan kain. Seadanya yang ada di sini dulu waktu itu. Cesi, Cei, sabar, sabar. Nanti kalau kita so mo pigi cek tu CCTV, ini di sini belum kelar, dang. Iyo, iyo, deng di bawah tong. Kita mo upayakan. Kita mo upayakan. Oke. Mana tu apa? Bagaimana, Fik? Hah? Senyum dang. Sudah, sudah. Saya kasuar dulu dang. Basahin bibir. Basahin bibir, kwa. Jadi, so stres, depe penyidik ini so stres. Tadi malam abis dapa veto. Bagaimana? Kalau binaraga bagaimana kalau batunjung? Sebelah sana. Oh. Lantai dua di mana? Lantai dua? Lantai dua? Bagaimana lantai dua? Begini. Oke, tadi malam bapak ini saya veto-veto karena orang babakomen, saya veto pa dia. Lap puru dulu, lap puru, so basuar-suar sampe puru. Hah? Oh, ini boleh. Oke. Udah. Sampai di dalam. Tiga orang. Apanya? Mana ada orang? Ayo, satu-satu dulu, satu-satu. Ewin, Ewin, Ewin. Siapa di dalam? Ah. Matio, foto. Alom, sabar, Alom. Iya, iya, iya. Kasih apa tadi? Minta tolong, mana? Ah. Tunggu, tunggu, tunggu. Nomor kasih keluar jo. Panas, tuh. Nah, tunggu. Tahan, tahan, tahan. Tahan, tahan. Tahan, e. Oke. Oke. Udah. Bawa jo. Bawa jo. Bawa. Jangan kasih sepatu. Depe apa dang yang tadi dang bilang? Bawa jo, bawa jo. Aldo, Aldo, Pak. Nyanda. Aldo. Ambil ini. Tu, dan tu yang da bungkus yang baliho, nyanda? Yang da bungkus yang baliho deng kain. Sudah jo? Oh, oke. Karena kita ndak bekerja sendiri di sini. Kita hanya pengamanan. Dan kiapa kita live, itu bonus supaya masyarakat nyanda timbul pertanyaan, nah, oh, kage polisi menutup-nutupi atau apa pun itu. Sekarang.